สบายดี สวัสดีครับ มื้อนี้บ่าวเซ็งพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศเนาะ บรรยากาศยามมื้อแลงนะครับ จะยินเสียงนกเสียงกาฮ้องพี่น้องเอ้ย ตาสะออน นกหัวจุกพี่น้อง หรือว่าทางบ้านผมเรียกว่านก ควักนะครับ นกควักเนาะ บ้านพี่บ้านน้องเรียกว่านกหัวจุกนะครับ ก็ว่าแตกต่างกันไปเนาะ แต่ว่าความหมายอันเดียวกันนะครับผม นะ มาเบิ่งสวนผสมผสานนะพี่น้องเนาะ นะครับ จังซี่ละ หมู่บ้านการเกษตรนะครับ จะมีปลูกหลากหลาย นะครับ อันนี้ก็เป็นป่าเนาะ ป่าที่ว่าปีที่แล้วเนาะ ปลูกไฮ่ข้าว ปลูกข้าวที่แล้วนะครับผม แล้วก็มาเบิ่งเฮาปลูกบักเดือยนำนะครับ แล้วก็เป็นกล้วยเนาะ ปลูกกล้วยนำแน่ ปลูกอันน่ะ ต้นเงาะนำแน่ ผสมผสานกันไปนะครับ ก็เป็นต้นกล้วยเนาะ กล้วยน้ำว้านะครับ นี่ก็เป็นต้นเงาะพี่น้อง เงาะเฮาก็ลงเนาะ เฮาก็ลงหว่างหั่นนะครับผม บักเดือย สวนบักเดือยนะครับ บักเดือยนะครับผม นั่น โอ้ย พี่น้องนะครับ งามพิลึกพี่น้องเอ้ย งาม งาม งามนะครับ ละคนก็ปลูกห่างปลูกถี่ก็ว่าแตกต่างกันไปเนาะนะครับ อันนี้ก็ ประมาณ 40 เซนนะครับ ความห่างนะครับ แต่ว่าเขาเจ้าให้ปลูกห่างเนาะ 50 เซนต่อหนึ่งต้นนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ คนมักบ่คือกันนะครับ อันนี้ก็เป็นบักเดือยนะครับ บักเดือยชนิดที่เม็ดเนาะ ที่เม็ดมันน้อยที่สุดนะครับ นะ รุ่นนี้เป็นรุ่นน้อยที่สุดนะครับ จะมีอยู่สามรุ่นพี่น้องเด้อ ตัวนี้น้อยสุดนะ นะครับ อีกรุ่นหนึ่งก็สิใหญ่กว่านี้หน่อยหนึ่งนะครับ แล้วมีอีกรุ่นหนึ่งใหญ่นะครับ ถ้าใครมักเดเฮากินนั่นเองนะ แล้วแต่เนาะ แต่ว่าราคาเนาะ พูดถึงราคา ราคาเนี่ยก็จะ รุ่นนี้เนาะ รุ่นน้อยที่สุดนี่ราคาจะค่อนข้างจะดีกว่านะครับ ดีกว่านิดนึงนะครับ ก็บ่ได้ดีปานใดเนาะ แต่ว่าค่อนข้างที่บ่ค่อยได้น้ำหนักว่าซั่นซะ รุ่นบักเดือยรุ่นน้อยนะครับ ก็มีแตกต่างกันไปพี่น้อง อาจจะเป็นสีแบบนี้พี่น้อง สีก ำๆแน่นะ สีกำแน่ แล้วนี่ก็เป็นสีกำเด้อ นี่ก็สีกำคือกันนะครับ สีกำนะ ตัวนี้จะเป็นสีเขียว แล้วแต่เนาะ แล้วแต่นะครับ แต่ว่ารุ่นน้อยคือกันนะครับ รุ่นน้อยคือกันเด้อนะครับ อาจจะเป็นเพิ่นมาผสมพันธุ์เนาะ ผสมพันธุ์แตกต่างกันไปนะครับ แต่ว่าก็อยู่ในพันธุ์ที่ว่าพันธุ์รุ่นน้อยที่สุดนั่นเองนะครับ หนทางเฮาก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาเนาะ ขี่มอเตอร์ไซค์มานะครับ อันนี้ยังมี ข้างหน้ายังมีสวนอีกหลายๆเจ้าเนาะ อีกหลายเจ้าอยู่นะครับ นะ อันนี้ก็เป็นต้นเงาะพี่น้องนะ เห็นบ่เงาะ หลังจากเฮาตัดบักเดือยไปแล้วก็เงาะก็จะขึ้นเนาะ เงาะก็จะขึ้นนะครับ อันนี้ก็บ่ค่อยงามปานใดพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นหม่องโพนเนาะ หม่องโพนๆ โน้นๆ นิดนึง จะบ่ค่อยงาม น่าจะบ่ค่อยงามปานใดนะ มาเบิ่งหม่องดุบพี่น้อง หม่องดุบพี่น้อง โอ้ย พี่น้อง อันนี้ก็เป็นน้ำเนาะ น้ำเฮาโต่งไว้เวลาฝนตกนะ เวลาฝนตกเฮาก็เอาผ้า บัด ผ้าใบมาเฮ็ดแบบนี้ โต่งไว้น้ำใส่เวลากับจักหญ้านั่นเองนะครับ หม่องดุบพี่น้อง หม่องดุบนี่ค่อนข้างจะตึบพี่น้อง ตึบ ตึบแฮง โอ้ย พี่น้องเอ้ย นะครับ น่าจะเดือน ใกล้ๆเดือนธันวาเนาะ หรือว่าเดือน 12 นั่นเองนะ จะได้เก็บเกี่ยวกันเลยเด้อ นะครับ บักเดือยนะครับ แต่ว่าบางเจ้าก็ปลูกต้นปีก็ได้เกี่ยวเนาะ ได้เก็บเกี่ยวกันไปแล้วนะครับ ราคาบ่แพงพี่น้อง ปีนี้ราคาบ่แพงเด้อ ราคากิโลหนึ่ง 5,000 5,000 กว่าๆ นะครับ 5,000 กว่าๆ นะ อันนี้บ่ค่อยงาม มันจะเป็นห่างๆนะครับ ถ้าต้นใดที่บ่งามพี่น้องจะสังเกตได้ว่าเนาะ จะบ่ค่อยแตกเป็นดอกเป็นอันหลายนะ จะเป็นแบบนี้ บ่ค่อยโป่ง บ่ค่อยแตกยอดแตกดอกนะครับ ถ้าต้นใดที่งามสมบูรณ์ก็ มันก็จะขึ้นประมาณนี้เนาะ ต้นใดที่สมบูรณ์งามนะครับ จาก ไล่เลี่ยกันไป เวลาเราเก็บเกี่ยวก็บ่ได้ต้องรอเนาะ บางต้นยังอ่อน บางต้นแก่ไปแล้วนะ บางต้นแก่ไปแล้ว แก่ไปแล้วก็บ่ค่อยพร้อมกัน เวลาเก็บเกี่ยวก็บ่ค่อยได้ผลเนาะ บ่ได้น้ำหนักปานใด เพราะว่ายังบ่แก่ บ่แก่เต็มที่ มันจะลีบ แล้วน้ำหนักก็ค่อนข้างจะเบาเด้อนะ ฉะนั้นแล้วทางที่ดีคือว่า ให้พร้อมๆกันเนาะนะ พร้อมๆกัน จะได้เวลาเก็บเกี่ยวจะได้น้ำหนัก แล้วก็ผลผลิตที่ออกมาได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะ ต้นประเภทว่าพันธุ์แนวน้อยพี่น้อง หมากเดือยต้นน้อยนี่ เม็ดน้อยนี่ จะบ่ค่อยสูงเด้อ บ่ค่อยสูง เห็นว่าประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้ ประมาณเมตร 60 เมตร 70 บ่เกินนี้นะ ต้นจะเตี้ยๆ พี่น้องนะ ต้นเตี้ยๆ นะครับ ต้นเตี้ยๆ ถ้าแม่นพันธุ์รุ่นกลาง หรือว่ารุ่นเอาใหญ่นี่พี่น้องเอ้ย รุ่นเอาใหญ่นี่ค่อนข้างจะสูงนี่ ท่วมหัว เมตร เมตร 80 พุ้นละ เออ เกือบจะ 2 เมตรพุ้นละพี่น้องนะ ปลูกหมากเดือยก็บ่ได้ยากพี่น้อง บ่ยากจักหน่อยนะ เฮาก็จัดหญ้าแล้วก็ถึงเวลาปลูกก็ปลูก แล้วก็จัดหญ้าอีกรอบหนึ่ง แล้วก็รอเนาะ เพราะว่าเห็นบ่ เวลาพื้นเนาะ พื้นดินนะ ต้นหมากเดือยจะขึ้นนะ แล้วก็หญ้าจะ บ่ขึ้นนะ มันตึบนะครับ มันตึบหลายนะ หมากเดือยมันขึ้นหลายแล้วก็ตึบ หญ้าก็จะบ่โป่ง บ่แตกขึ้นมานะ ค่อนข้างจะง่ายเนาะ หมากเดือยนะครับ เวลาเก็บเกี่ยวก็บ่ต้องย้านว่าย้านนกย้านหนูมากิน บ่ต้องห่วงนะ เพราะว่านกหนูก็กินก็ค่อนข้างจะยาก บ่คือข้าวเนาะ บ่คือข้าวนะครับ ถ้าเป็นข้าวไฮ่นี่ ลำบากเนาะ หนูก็ชอบ นกก็ชอบนะ มีหลากหลายสัตว์ที่มากินนะครับ แต่แม่นหมากเดือยนี่ค่อนข้างจะไว้วางใจได้เลยนะครับ ประมาณนี้เนาะ ไอ้หมากเดือยรุ่นน้อยเด้อนะครับ บ่ฮู้ว่าบ้านพี่บ้านน้องเนาะ เรียกคือกันบ่เนาะ ว่าต้นหมากเดือยนะครับ หมากเดือยนี่ก็มี มีบริษัทหลากหลายนะครับ บ้านเฮาเนาะ หลากหลายที่มารับซื้อ บ่อั้นนะ บ่อั้นเลยนะครับ ขอแต่ให้มีขายให้เพิ่นนะครับ หมากเดือยเป็นที่ต้องการของตลาดนะครับ มีแต่เฮาบ่สามารถที่ผลิตได้ออกหลายๆ สู่ท้องตลาดนั่นเองนะครับ เพราะว่าเพิ่นรองรับไว้หลายนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเริ่มเนาะ เริ่มแล้วครับ เริ่มจากอยากแก่แล้วพี่น้อง อยากแก่แล้วเนาะ อยากแก่แล้ว มีเม็ดแล้วครับ มีเม็ดข้าวสารแล้วเนาะ มีเม็ดข้าวสารแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะพี่น้อง หมากเดือยนะครับ เดี๋ยวถึงเวลาตัดหมากเดือยแล้ว ผมจะมาอัปเดตเนาะ มาอัปเดตอีก อีกรอบหนึ่งนะ ให้เบิ่งว่าการตัดหมากเดือยนะครับ ตัดแล้วเราจะมัด เราจะวางแบบใดนะ จะวางแบบใดเนาะ นะครับ แล้วก็มาตีเนาะครับ บ่ใส่รถปั่นเด้อ เพราะว่าเอามือ เอาไม้ขีดมาขีด คือเราตีข้าวเนาะ ไม้ขีดมาหนีบไว้ แล้วก็ตี ตีสองสามบาด แล้วก็หล่นนะครับ เป็นพืชที่หล่นง่ายนะครับ หล่นง่ายนะครับ พืชที่หล่นง่ายนะครับ บ่ยากคือข้าวเนาะ ข้าวจะค่อนข้างจะยากอยู่นะครับ ฉะนั้นแล้วใช้มือนะครับ ใช้มือตีเอานะครับ อีกประมาณเนาะ ประมาณเดือนธันวานะครับ เดือนธันวาเพิ่นจะเก็บเกี่ยวเลยเด้อนะครับ หม่องนี้ค่อนข้างจะงามเนาะ ท่วมหัวผมเลยบัดนี้นะ ท่วมหัวเลยนะครับ จะบ่ค่อยเป็นหมากตึงปานใดเนาะ ที่สังเกตเบิ่งนะครับ จะลีบ ลีบหลายอยู่พี่น้อง ลีบหลายอยู่นะ นะครับ ก็บ่ฮู้ว่าถึงเวลาเก็บเกี่ยวมันจะได้ผลในส่ำใด จักตัน จักกิโลนะ ก็ลุ้นนำกันเบิ่งเนาะว่ามันจะได้ส่ำใดนะครับ แต่ว่าหลายคนก็ลองปลูกเลยเนาะว่า ชอบพันธุ์รุ่นน้อย บางคนก็ชอบรุ่นกลาง รุ่นใหญ่ ก็ว่ากันไปนะครับ เอา คลิปนี้ก็บ่าวเสงกับพี่น้องมาเบิ่งนะ ไร่สวนหมากเดือยนั่นเองนะครับผม ขอบคุณหลายๆครับ ติดตามกำลังใจบ่าวเสงนะครับผม